Ka tha lhasam behseh jeh chun tu jingkah chu drip ka kikhai in, drip ka kikhai jing lai a ka lunggel chu ka loinu koma ka sei in, nikho khat le la mihem jouse hinkho hung kichai intin, Israel toh Palestine kidouna hoi vet le, Pathen in Israel a umpi dan akihe in, gam jousen jong amu in, Palestinian hon jong hoitah in Pathen in Israel a umpi dan ahe uvin, ahinlah adou adou jing uvin. Ahin kipa umtah khat chu Israel in Pakai Jesu mipha maimai le prophet dan maimai ana gel chu tunia ka gel a hile Saviour ahi dan hi ahin muchen diuvin ka gingchan, nikho khat le ana atienga sun ho in jong ahin mu uva kisih a ngaidam athum diu ti khat chu aumin, hia chu national repentance Israel in anei a, Jesu Christa hi huhhingpu ansan diu hi ka gingchan ahi, ka kinem in ahi. O, nikhat ni le leiset hung kichai intin, mihem haina hu jouse hung kichai intin, anop di dan hi, o, van khopi lam juna iche soh kei diu, ache lou ding ho hi, o, ka lainat ama, ka gel jongle ka gel jou jipoi. Tonsot a kelngoi nou kolvahna a jao khalou ding ho chu lainat um kasa e. Tu hi phat opportunity um sun, chance um pet ahi. Dam sunga Christa ngailutna hi ja ja jenga, kisei sei jenga, khohsa lou, limsah lou, don louva hinkho mangchai a, aphat hoilai jouse leiset nopsatna le tahsa nopsatna, in le lou buaipi a, delpha lou ding hui tobang hausatna deldel jenga, loupina, minthanna ho deldel jenga, la imacha delpha um ding lou, i delpha sun jong sun lim tobang, nisa lim tobanga mang kit ji, nei den ding mong mong imacha umlou leiset chunga, hiche ho buaipi a hinkho kichai jeng ding hi na kasa ahi. Christan nitin in sun le jan in achate hi akouvin, akoma huhhingna asemsa, kum 2000 masanga cross a huhhingpu ahi a, huhhingna asemsa mi jouse chonsetna a pat a huhhing dinga hinkho apeh a, asemsa Calvary a, hiche huhhingna sang dingin, hiche huhhingna nei dingin nitin in aw chom chom le lampi chom chom a achate akou jingin, ahe ho avang pha hin, ahe khalou ho avang hi, aw, ahilou le hena sa sa sang nom lou teitei ho hi nikho khat le hung kisih ding u hi ka ngaito le ka ngai ngam poi. Tonsot gam nisa vah ngai talou, thina um talou, lhanmol kimu talou, kana lhisun um talou, nat le hospital ho um talou, hiche mun jon dinga min tonsot gam ajot lai a, aw, thina, tonsot thina, ama dinga kisem jong hilou, Satan le aseijui ho dinga Pathen in akhoh pen pen, anasa pen pen, agotna asem, alungnatna jouse, alunghanna jouse, asunlhahna ding hiche meidil a che dinga, vangam lama che ho galmu puma hiche meidil ajot diu hi kachate, kajite, kasopi ho, kangailut ho che kha ding vang hi, aw, iti kivet a, iti kingai ding ta. I vetda pen pen, i galmi chena dinga jong dei umlou, hiche tonsot gotna mun, meidil kiti chu Pathen um talou ding ahi. Pathen umlouna chu itobang in ahah tadem. Aw, hiche leiset tua Pathen eiumpi uva, bon leiset hahsatna tamtah itu tengle ahah uva le kiti a. Pathen hung um talou ding, Pathen umlouna a Satan vaihopna ahi. Angailu penpen Pathen in adalhah ding mun chu ahung hitan. Tu jingkah in hiche chomcha in kalungthim a hung ven kasopite ho, hiche video ngaiya nave jouse lungset tah in tu jingkah in Pathen mi ngailutna geldoh kit uhitin. Na leiset hinkho hi chomcha khat jouleh hung kichai thotho ding. Kei jong kakichai ding, nang jong nakichai ding. Insung mi tamtah in eidalha tauvin, nang jong na insung nadalhah phat nunglou, nachate jong dal, naji in jong dalhah ding. Ingailut teho toh ikikhen diu leiset hi. Amavang hiche khel a kinepna neiho hi mi vangpha ahi e. Leiset hi ipi hung soh ding jong kihetalou. Tukum sung jenga jong tua damna lai ho, kadam e ti ho jong ihung thi maithei u. Hospital chom chom a iki admit maithei u. Abang loi, lhanmol jong mu joulou a, lhanmol kivuina ding boi jong ihung um maithei nalai uhi. Kigel phaute, phat nahi lai in kigel phaute. Damlai ni chomcha ahibouve, twi mei tobang, mihem hinkho pahcha pah tobang, dah kivo ging tobang tin Pathen Bible in asei nahi. Lungset tah in kasopite ho, adeh dia KWS a kahoubung mipite ho, kei jong Delhi kahung lona hi, hiche thu ho posei ding kahi ding ahi, kahitan ahi. Pathen natoh dan hung jat chom ding ahi e. Namphu in vang koimacha Jesu huhhingpu in sangin kiti ponte. Pathen in jong force in koimacha achapa sang ding le huhhingna nei dingin Pathen in aseipoi, koimacha asolpoi. Pathen in force amang ngaipoi. Nangma deilhenna, na choice, freedom of choice ahin manchah in, nathu in themchan in natin, nathu in themmona chan e ti ahitan ahi. Hichun Pathen oja jouse tu jingkah in taovin lang, dilsu in lang, Pathen koma ngaidam nathum nom ahile nachonsetna phong in lang, Jesu Christa san hi minute khat, second khat sung bou ahi nahi. Tunia o naja ahile nalung tahsa hih in ati nahi. Kasopite ho, Delhi kahung nahi, ken jong ajeh kahepoi. Ipi dinga Pathen in hilai a eipui ham kagel ji ahile kahepoi, ahinla angailutna thu sei dinga ihin nungpui kit hintin. Delhi kinungle talou dinga inlang Manipur jon kahitan. Kahung ngai le tun Covid kavei in, ahinla Covid kavei hi kalhagao a dingin antui pen ahung soh tan. Tunin damlou in lupna chunga kalum nan, kavah jou pon, katha lhasam in khatvei vei kakhi asuh pai ding tam ti hi kakiging mo jui in, ahinla Pathen in atolanga akhut in adom kang jin, kahinkho vang tu le tu in la sam ponte ti chu katahsan in, hichun Pathen in katahsa dammo henlang hatmo jongle ama toh jingkah nilhah a kihou jing thei ding le kipah tah a Pathen toh noma phat mang khom dinga hiche dammona chunga hitobang kaum khah jong hi khatvei vei vangpha jong kakilesah kit jin ahi. Kasopite ho, lungset tah in hiche ka drip kakikhaina jalkhun chunga kalungthim a kapohnatna umte ho themkhat kahin phondoh ahin, ajapha jouse Pathen in nabon uvin phatthei naboh tauhen. Amen.